Вуглин сагъын хуьл йихъбишин едар, хебна хизан гьиваджеммы шу вухьа. Хайбишин ярашугъ йихъбишин едар, кулфатбы чӀакӀы хъааммы шу вухьа. Писин шоли дацӀа йихъбишин едар, дин-иман гьиваджеммы шу вухьа. Улес, йикӀес къуман йихъбишин едар. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Sağ ol. Xoş gəldin. Sağ ol. Sağ ol, sağ ol. Эйгьен хьи, еддак идякина гьуьрмат вобна. Гьаммаше джона гьуьрмат ши ахтыба гьиваджи. Уьмурни ахирылкъамее джос ибадат гьай иши. Дженнет едни къелбишик авуд вод. ГьакӀеда. Даккина, едина разивалла вобни ушагъаршиле Аллагь разира ворна. Мугьаммад-Али чоджий, Гьалимат баджий лами хьунаше, хебна хизан чӀакӀы хъавуйн, Мишлешни хивенче. Шас гъийна астагав ишти телеверлишис. Мугьаммад-Али чоджий, Гьалимат баджий, нагьвдий джон йишайиш ыхьа, нагьвбий джо чӀакӀы хъивхьа, нени хизанбишее. Нагьвбий джо чӀакӀы хъаву ушагъар, хиввалла, хивни арал иш-иш вухьа, джон йишайиш аткӀын. Мугьаммад-Али чоджий няа ишлемишхьа, Гьалимат баджий няа ишлемишхьа. Хебна хизан хеб хъавуна, югна къонши, гьуьрматыкана хьунаше, абурыкана ед, гыранна адий, азизна ичий. Ман гыргыда калимабы акӀу водунмы йизди къийнийни телеверлишни гафчийс, Гьалимат баджийс, Мишлешни хивенче. Йизда дак ыхьана Исмаил баба. Едир йихьана Сафия. Сафия адий. Мамы вухьайнмы пансани агьалын. Йизда дакыр, еди йихьана арабани агьална. Дак ыхьана пансан. Югба вухьа, Аллагьалхъа шукур, йокьуйре ичер вухьа, кьоьйре гаде вухьа, гьабтӀуйнмы вухьайнмы, мамшихъа хье бир гаде. Гьалимат баджий едике йихьа Мишлешни хивее, Рутулни районе. Панусана Исмаил дак манкъуна, панусана Сафия арабана йиш джена ед. Махьеб югба вухьа, Аллагьалхъа шукур, мысмыкӀалаб къавджуна, гьамма шийда дак. ГьайкӀаний Галахъа, хейбана хъайле. Къаргъудалий, сок ана хъайлихьи. Хизан магьуд доланмишау. Иш пешекар. Пешекар. Гьайнар ыхьана, Азербайджанхъа аркӀынна мана. Гьо, гьо, гете аткӀын деший, гьайнар ыхьа херра дак. Гьо. Гьо, гьо, колхозе чобан гьаммаше. Куьлел ушагъымы шу вухьа хизаныра? Хизане шахъаб кьоьйре гаде, йокьуйре ичиб. Гьо, йокьуйре ичиб. Даккина хаа хер хъийихьа, 20-ни сене адамийс гьаркӀын. Къаратани Рамазанни духайс, Къаратани Мугьаммад-Алийс. Адамийква сана ючӀулле ушагъ хет хъаву. Адамийна иш чобанивалла вухьа. Йиджир адамийс кумаг аа, мактабе ишчий йихьа. Хив вухьайнмы едика даккиква сана. Зун даватвайда хиялзи хара чобан. АркӀын Астархан хьа, шенчер, къилна, къардаш, валх. Мугьаммад-Али чоджее 30 сенна чобанивалла гьаву. Хизан чобанни къазанмиш гьавуйква гудмиш гьаву. Кочевой образ жизни хьвашин. Джо зимний пастбище водий нишият. Калмыкие. Бу шакдеб дагъамвалла къавджуна, мысмыкӀалаб къавджуна. Шинаб стараться вухьайнмы, мыс кеп, кеп, кеп чес. Васырдеш, вухьа деш, эквалеш де доламыш вухьай. Шен вахтал гыргыда йыкъалнихи кар эхен, балканашылнихи эхи хейбу, хаккы хав гецанихи запаса вайканчик. Калмон кел. Машинбы нере яххудеш эрке. Балканашку хаккы кар. Амна Алюшуна хойна машинку балканашку хал. Дакабрам доламышку. Хазару гыргын карадыры, эвли сазра инши тахыл, опхан тахыл. Гьо. Улахка, гьар ушагъыс ка улахка, хулеблем сасгъыс хъийгъа харебаунсу жо. Хьолле кило, хьолле машук. Мамыса им гыргыда. Имкан кьыдимна вухьа деш кар аллес. Рукъас хъалесын джига вухьа деш, балканап къындеш. Йыкъалджа даже къыз бахы деш. Йизбы уге чӀекӀта ыхьа, лап чӀекӀын йизбы гёгъа ыхьа. Машинна яхъ вухьа деш, динчин машинна яхъ. Ламо ху тадым. Балканар хъалес беги. Уче хъабеги жо вухьа деш, яхъ вухьа деш. Балканар хъалес беги. Те кекан къиккан вухьа деш. Гыргыда ши кар ман чобанаша Калмыкийле илеши хойле башлама, кьыдимис запас саъа ийхьи гыргыда, манголна айнахъ гьаъа, хъаккъай балканашква, ман къада хъаккъай хара о, ман чавай кадихи мепшакъ. Ши запас саъанийхьи. Запас дена шас вухьейи деш бакадеш. ЧӀекӀа йизбыйхьи гёгъа, яхъ вухьейи дешики, пияда бавкъас имкан вухьейи дешики. Огини вахтал гьар сен цӀывлихъа, чобанар Астраханхъа алгьасти, кьыдимина чара гъаджы вухьа, хизанмишис кьыдимин доламишивхьай, гьазириваллабы гъаджы авайкӀан вухьа. Няъас ивгье хъийгъа кьыдимна имкан войхье вухьа деш. ЧӀекӀын йизбы ыхьа, яхъбы дагъамда ыхьа, утӀумехье ыхьа, машинана яхъ вухьа деш, пиядаба яхъ вухьа. Охьанасын кар, аляасын палтар аллеста имкан, алишеста вухьа деш. Магазинмишее кьыдимина хъалес яхъ дагъамиивалике кӀылда эйхье ыхьа, дагъамда эйхье ыхьа. Кьыдим джа ала ыхьа, йигбул молибозда джа вухьа. Манче хъавали наса кибли къулоз нау беб авай кашакъ. Хъийгъин вахтар уге вай сардаши, хъийгъа отпуска элейхьи. Отпускас хъавалейхьи. ЙицӀыд сенни, къани сене даватбы гьаъа. ЦӀеппаде лишанамиши ийхьи те гьаъа, гойне хъинни сенде даватбы ийхьи гьаъа. Гьо, ахвайхьи сен. Хьорматбы гьаъа ашемише, гадени суралле гамма адайле, кар адайле, Наврузба адайле, махьам истагъ ивеженийхьи. Къадес дисен таймзас дават. Зали хъаворни соз, хъигъна зы кьар. Зали хъийгъа хъабымаб вухьайм. Юкьулле сенна ешемиши вухьайм йич, ешемиши вухьесын шахъад джига дешди. Дар кашбани. Юкьулле сенна гьамаши абай-абатти ква ешемиши вухьа. Хъийгъаб дегье гыргыб чоджаб журав им. Хав дехьа. Мамышихъа вобчаб кьобле гузи. Мамыше ивгьан де мисягьтав инехъаб кара идале. Дораши жураъас. КӀанна дих ахуна джоква, кьойреши джокӀым жураві. Ишим молири ичийихъа шал. Сайир гаде. Джойиб эвлемиша вобом. Хьарна сахана шувана сахьиб. Аллагьалкьа шукур. Хыдлара вобом, къайхвар хыдлури кьисмата ишахъар. Аллагьи важим жу, я Аллагь. Гыргба Аллагьалкьа шукур, югба вобом маликӀес. Гьалимат баджи йич ишлемишехьи йихьа, мактаб къаткъина иш гьаъа вухьа. Дегье хъийгъа яхъи деши хъас. Хъас хъийгьи гиргъылна, Иван ичил къалгъа зайна иш. Алгъавна ичил. Иш ялгъ. Иш ворна шимши. Гьо, сават шимши. Ичер кьойре хивее вобому. Кьойре нишее вобому Махачкалы. Са Владивостокыл ворна. Са Ростове ворна. Са Ессентукее ворна. Гадейи ичиб Тюмена вобом. Абайленбы. Мизе йишона аз ишти, мизе хархохина, я гастехи, гастехи шуксана. Мизе бишона ана ки, ишти гаде аманчил Аллагь йишона авра ихихи. Ман жон аби аман ами. Гьо, жан ушагъаква йишона ангат эйгьи вод ке, адиква, дидейква, ишди мизейн йишони. Шахьаб къалиб чешим русча джаб йишона. Амали Владивостокунна ичинар гади зы хер хъав, хун вузе къарайна. Херни деш юкьрес дишее. Гьамнар зы хер хъав. Гьайнар зы хер хъав. Хаш дилер гихвана къат хъас. Ростове ворна, къадакъа ворна. Ишлемишийхьана, зы ийхьана мактабыс сторож. Ицухвасена шимшиха. Дешен ке плат кӀылдаий, 40 рублей. Аманчиква сана де зас сикӀылинхьед кар эйхьийхье хизаныс. Гьо, эйхьи. О, 40 манат. 40 манат. Хаймо. 100 кило гихху. Тон. Тон де, тон гихху. Сена саман хаин. Зы вана бачи уихе, зы вана бачи йыхьа зы. Гьавай кӏану хати окъакъа гьаррунга гьаман ваш зы, гьаман ваш, гьаман тон хъиво, хъийгъа дават пауза самиси. Кырын тон хъиво, хатта шалхай жуйхи гийхи. Къадимна иш чешина хана, габабы хъехьа, калеле таласын мажаны гъарбаш къатыхьа. Хаабын ичеер сене са габа гьаву, гьамахтын сен ыхьайн, хьебле габа гьаву. Гьар бу сапранат бажикъа 15 габа вобна. О, гидеп чуна жаб. Гьар ичийс павуна жос алгьасе паласбы. Габабы. Гьа, инбы. Жейизбы, та инбы. Нимамхи, чевекни, паласбы. Жотти къисматхан кӏейхи. Хъийгъа сан гъуна там мегада чеши сарани. О, гьа, инбы. Я муна къийнана муна къуни чешис. Деше мебель билеши хадеши. Караватни. Гьамана искамри диши хекивихи. Ина хъийгъи мисис де мебель бекӏейхи мукъаничис. Амма де хъийгъа къойчу манка. Гьо, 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 хъийгъа къойчу. Чи хъийгъа къойчу адат, хъийгъа сана. Деши хаде. Ухаар, ушагъаш нар херна. Ушагъаш ухар идейка. Хаси шухара ека. Хаси ухай валла ма нагне. Хаси лехи. Хаси лехана. Ичеешике хетта кумаг зас эйхьи. Ичееше зас кумаг гьаъанийхьи. Ичеер лап йизын сагъан хылхьинне вухьа ичеер. Са алкъына гьайна хав, ашад мактаб. Йылгъваз. Жо ичеера жожабда гьаъа. Дола. Кӏаргахъан. Ге бигун кӏаргахъан ола шагъизан ыхьа. Иште абейин хижан бала. Йизду шагъашкеб акаригъун ма кӏаргахъан шагъар бигъун. Огъу ёна дак, ед. Ашкъун огъу. Ёна дак. Орлу Рамазан баба, участник Отечественной войны, войне арха яралмыш я 43 год ло къарна хивекъа. Мегьамед Элчежини дакки къар Къаратани Рамазан бабай хаб. Кьойре хьунашще йихьа, кьобле чекил хизан ыхьа. Вуж дявгьи арыхьа. Дявгьинче яраламишхьа хъары. Дявгьинче хъарыйле хъийгъар хиве мана колхозни ишбишил ишлемишхьа. Йихьире ичеер вухьа. Хьибириб гадебы. Гадебишда херна рагьматхъа аркъанна, зы Мерна гьайна армиш шелкис са шуджурорда оружу, шенан охша Сокумский орда. Хиве ыхьана сельсовет садры, ина ар. Ин халкь мус букаха сидас рибонле едашны гуджуква, нишква, манкъве эзуй магьайнана торпакь озу, гьавъуна тахыл жагьим, гьавни мана тахыл савъу, мана дагъайдин хивара мас мукьахъейха, адайнин сескалтенче мамшис тахыл пивана ман. Дак гезди. Дак хада боевой адами. Да, дагъам вухьа, рагьат вухьа деш, вужи гьа э хажускар. Шахад махб озар торпакь худа деш, гьайна торпакь худа шахад бале. Гьайна мен нехбу халуакяга, яс бишква, дишква, чутба о, эзу, савъу. Даккис шоке кумаг гьаъа, хран гадебишкв ушагъа. Так кис кумак хан шаке, текедиш. Гыргынла иша авна, гыргынла иша авха, иши да ана шакъар хадаш. Нижу иве дакке да ман закон ыха. Ман чиста вухьа ши шавуна. Махдун яшайиш ыха Гьалимат баджийхъадий Мугьаммад Али чоджийхъа. Санаб ушагъар чӏакӏы хъаву, санаб ишлемиш вухьа, санаб яшайишин рагьатваллабыйи дагъамваллабы къадже. Шас, гъийнийни джегьилеешис, манбишда хизан чешнайс гивхьес вухьи. Амни калмабишква сана иштакав тамохьина Гьалимат баджийни джони хизанни гьакӏ сакъалли югун калмабы шос югьуйнбы Узер муаллимейи Разият баджи. Мягьмед Али до, Мягьмед Али зай амолу ейши. Хеппа загьмет гьавъуна адамий ворна мана колхозбишее. Гьар суракӏ ыха. Загьмет хеппа гьавъу. Къоншумай загьмет дарикъа сага девурла. Вуджур тюмилейхи, ша ишлемишехьи, гьукуматни ишил ворна. Ну, ушагъар де авхим чухаб ичеер вобумбы, чуй праздник Махачкала там, Россия вобумбы, гыргынбаши гьамагьаб йишди вобумбы, гьар суракӏхъа чекъипканга алепа авай къанаму. Малера йишди вуджи къасдай къари авхила. Кумаг бадес сангве гьаъанбы. Ихарас. Гееб уфтанбы, гееб культура вобу, йишди убай йиши къойра кьасынбы вобумбы, авхим джаванар вобумбы. Так что ши совет бутелема гыргынгъус уважение водо, гьюрмат вобна. Бютюн йишди халкьыка. Любой инсан, любой арда, къардар, любой мигьман ивалиса принимать гьаъан йишин адат. Йихъбишин адат, гьаман водун, къерали арда инсан первый очередь пригласить гьаъана, уважать гьаъана, гьюрмат гьаъана, ман суракӏи йишин халкь геед развитый, умный да водун. 40-50 сенна мана чобан ыха. Хизанбы гудмиш гьавъу, доланмиш гьавъу. Дакир ветеран Великой Отечественной войны ворна. Хизан нас югуна дак? Югуна дак ыха. Добровольно аркӏынна давъийхъа, джун тайер алгьаанга армиейхъа, вуджур добровольно ишилди. Мана вахта мана мешебеги ишлемишехьи. Хъийгъа джун тайер, джун ровесникар армиейхъа алгьаанга, вуджур де артмишка аркӏынна. 43-й бу, 44-й года ранит ыха хъарына. Яраламиш ыха хъарына. Садрыр ыхана, сельсоветыр ыхана, югба колхозу балу къалхмиш гьавъу гырги да. Ну, вудж ыхана акӏлана инсан, хизанна дак ыха, вудже хизаныб гудмиш гьавъу. Югунар къоншу. Югунар къоншу. Салам гьайни бютюн цӏахур миллетилхъа, гыргынгъулхъа. Чох сагъол, чох варол, шу гьайда шалкъисхъа шу абы. Ши гееб югун къонши вобумбы, югуна къонши вобумбы, ши нимахьеб. Сикӏараву чӏаркъар хаворна, де мана джона хьунаще хеппа ушагъарнана ед ворна. Юг вобумбы, нимахьеб юг вобумбы, декканамбы дешимбы. Су хеппа ушагъар чӏакӏы хъавна, адамий хьунаще вобумбы, уфтанын хизамбы джон, акӏелнан кулфат вобумбы джойиб, нимахьеб. Нимахьеб югба вухьа, Аллагьылхъа шукур. Дегьаштиле чӏар къуруха, къаш хепха, дегьежил. Гыргынбы здоров бегьлемму, гыргаба югба яшамишхьес къисматаму. Гьайни хивее хеппа едар вобумбы, Аллагьылхъа шукур, нимахьеб. Махьуб хизамбы чӏакӏы хъаъин едар вобумбы. Йишин адеер па махьуб чӏакӏын хизамбынанбы вухьа. Ечо, йизда едир хебна хизаннана едний ворна. 13 ушагъ мангъид хед хъау, уфтан давей ина. Ина йизда къоншир гьамахур 11 ушагъ ыха джахъад, нимахьеб къаста дигьавна джона чӏар къархана сукӏара. Йихьылле ушагъыд шахъад водун. Гьалимат баджий хьиннен едар миллетхъаб хеппа вобун. Ши дюнйейис гаф гьаъасын. Гыргыни цӏахбишикӏле вацӏавхьесын. Джегьилеешис чешнайс гивхьесын. Шос ши иштирак гьаъа, джанана сагъвалла, йикӏена шадвалла. Шу муьгьуьббыс ипхьы, йихъбишин едар. Эл убайс югун гьаъанбы шу вухьа. Шу халкьын джан-джигар, йихъбишин едар. Кьасда мекӏна хъивацӏанбы шу вухьа. Хам-йыгъ ишлеегъа, йихъбишин едар. Хаас, уджагъыс лайкьука шу вухьа. Иттун миз шохъаб, йихъбишин едар. Писын шоле дацӏа, йихъбишин едар. Диний иман гьиваадженбы шу вухьа. Улес йикӏен къуманбы, йихъбишин едар. Йизын джигар шу, йихъбишин едар. Табрик гьаъас лайкьынбы шу вухьа. Хадын йыгъ мубарак, йихъбишин едар. Салам ивлес лайкьынбы шу вухьа. Геед алхышбы шолхъа, йихъбишин едар. «Нур» газет ахты хъаъанбы шу вухьа. Дженнет къисмат хьен шос, йихъбишин едар. Йихъбишис инам гьеленбы шу вухьа. Шолхъа шикӏын гьаъа, йихъбишин едар. Шолхъа инам гьаъа, йихъбишин едар. Шош ши базир хъагьа, йихъбишин едар. Гыранын, азизин йихъбишин едар.